Saluton! Mi estas hodiaŭ en la Esperanto-Domo en Antverpeno. Aperis antaŭ nelonge ĉi tiu romano de Lode Van de Velde, kaj li estas ĉi tie kaj respondos al kelkajn demandojn, prezentos ĝin. Jen. Lode, kiu vi estas, kion vi faras en la vivo? Saluton. Do, mi naskiĝis en Flandrio, en Belgio. Mi lernis Esperanton en 1993, do jam antaŭ 27 jaroj, pli-malpli. Mi estas kemiisto laŭ eduko, sed nuntempe mi laboras en mezlernejo arta, kiel sekretario, kaj mi faras horarojn, kaj tiel plu. Do, jen. Tre bone. Kaj ĉu Aspiroj estas via unua verko, via unua romano, aŭ? Jes. En Esperanto ĝi estas mia unua romano. En la nederlanda lingvo mi antaŭe verkis Trollen op de Groene Heuvels, iom fantazia romano, kaj mi ankaŭ gajnis kelkajn premiojn pri poezio en la nederlanda lingvo. Kaj en Esperanto ĝi estas mia unua romano. Mi ankaŭ verkis poemaron, Epizodoj, kaj kelkaj noveloj de mi aperis en la revuo Monato. Aha, tre bone. Aperis jam kelkaj recenzoj pri tiu verko? Jes. Vi diris, ke vi volas, do, modernan romanon. Jes. Ĉu vi povas ion diri pri tio? Jes. Do, unue mi volis diri, ke ĝi estas krimromano, sed ne tradicia krimromano, en kiu oni sekvas la enketon de la detektivoj kaj poste la krimulo estas enkarcerigita. La romano pli emfazas je la psikologia flanko kaj ekzamenas la influon je la ĉirkaŭaĵo kaj la dinamiko en la ĉirkaŭaĵo. Sed do, ĝi estas moderna, efektive, tion mi intence faris, do aperas en ĝi Facebook, aperas ankaŭ kelkaj novaj tendencoj en Esperanto, malmulte aperas, sed tamen, ekzemple, iu el la roluloj uzas la prepozicion na anstataŭ la akuzativo, kaj alia persono uzas ri, kiu estas la neŭtrala dua persono, fakte tria persono en konversacioj. Ĉar tiuj roluloj estas individuoj, ili ankaŭ parolas iomete individue, iomete alimaniere, do iu persono uzas ri, alia uzas na, kaj ankaŭ aliaj personoj, malbonuloj, uzas dialektan formon de Esperanto, kiun mi kreis por la romano. Kaj aldone, en la libro, la recenzistoj iomete delikate diras tion, sed ankaŭ aperas sekso, kiu estas parto de la reala vivo, ankaŭ same normala kiel iri al la necesejo, do pisi kaj feki, ankaŭ tio foje aperas, sed ne tro ofte. Kaj laste ankaŭ modernaj rilatoj aperas en la romano, kiel du personoj, kiuj havas malferman rilaton, alia estas geja paro, do en tiu senco ankaŭ ĝi estas nuntempa romano. Jes, jes. Ankaŭ ĝi aspektas tre moderne laŭ la eldono. Kiu eldonis ĝin? Dankon. Nu, eble iom tikla afero, sed mi mem eldonis ĝin. Ah, vi mem eldonis ĝin, bone. Por Eldonejo Libera, kiun mi fondis. Aha. Mi pensis eldoni ĝin per, ekzemple, Flandra Esperanto-Ligo, sed finfine mi pensis: mi fondis propran eldonejon, do kial eldoni aliloke? Do jen, mi tamen pensis: mi mem eldonu. Jes, kaj estas, se mi bone komprenis, laŭmenda presado, tiu principo. Jes, Eldonejo Libera funkcias tiamaniere, ke mi povas por mi mem aĉeti malgrandan stokon por vendi dum renkontiĝoj, kaj homoj de sia hejmo povas rekte de la presejo mendi ekzempleron aŭ ankaŭ pere de Amazon aŭ aliaj interretaj vendejoj. Do tio estas tre praktike, ĉar mi ne mem devos mendi libron, enkovertigi, afranki, sendi al la poŝto, aŭ iri al la poŝtoficejo aŭ al kuriero. Ĉio iras tre aŭtomate kaj tio estas en la nuna tempo tute moderna kaj nuntempa praktiko. Jes, interese, tre interese. Do vi ne havas grandan stokon ĉe vi kiel kutime? De tiu ĉi libro mi mendis iom pli grandan stokon, jes. Ah, bone. Vi sendis al mi iun longan listigon de referencoj, vidu, vere longa. Ĉu vi povas rakonti ion pri tiu listo? Estas kulturaj referencoj en Esperantujo? Ĉu? Mi longe cerbumis pri la romano kaj ankaŭ longe laboris pri ĝi, kaj mi ekhavis la ideon enmeti multajn kulturajn referencojn en la libro. Nu, tio pli-malpli spontanee okazis, sed tamen mi volis en tiu senco iomete pliriĉigi la romanon. Ekzemple, la subtitolo, sub Aspiroj, estas Kroniko de neanoncita murdo, kiu estas referenco al la Kroniko de anoncita murdo de Márquez. Do en la romano estas referencoj al esperanta kulturo, kiel ankaŭ menciita en pluraj recenzoj, sed ankaŭ de neesperanta kulturo estas referencoj en ĝi. Do mi defias la legantojn trovi tiujn referencojn. Krome, kion la recenzistoj mencias, estas, ke en la libro aperas multaj vortludoj ankaŭ. Kaj ankaŭ kelkaj mem-inventitaj vortoj, kiujn mi per noto en la romano mem klarigas. Ekzemple, kripo, do estas la loko, en kiun oni antaŭe almenaŭ metis la bebon, nuntempe tio estas lulilo. Sed do kripo, krimpolico, estas iu mallongigo, kiun mi mem kreis, kaj kiu fakte ankaŭ similas al la germana mallongigo. Do tiajn aferojn mi enmetis sufiĉe multe. Do entute estas ĉirkaŭ 50 kulturaj referencoj kaj vortludoj, kaj mi pensas aperigi ilin en Vikipedio. Ah, bone. Kvankam mi preferas, ke la homoj mem legu kaj serĉu ĉiujn kulturajn referencojn. Do jen. Jes, laŭ mi tio vere estas riĉigo de la verko. Ĝi devintus aperi je la fino aŭ, ekzemple, sed tro malfrue. Dankon, sed tio estus tro facile por la legantoj. Jes, bone. Mi ŝatas la defion. Do, bonege, dankon. Do, mi invitas vin malkovri la libron. Ĝi estas aĉetebla ĉe Flandra Esperanto-Ligo, ĉe UEA, kaj kompreneble ankaŭ ĉe Eldonejo Libera. Dankon. Bonege, dankon.